Цхьа муцӀа яха аьлла ник, вы это сделали. ВКС. Аз хьаца аьле, дукха хӀама де мегаш да. Деррига вопрос мишта, цига бергаш ба бехке, начиная от меня, хьа цун вице-председатель. Юртдаш, а шо цун гулдеш хьа рамя дичо, аз глава района. Е болх, е призыв, осенний призыв, аз мобилизация, хьа аз мобилизация сам буду заниматься. Е сорвать, е юртда и глава района, и мэр города, аз яшу. Со первый вице-премьер ва, аз бобик бац. Аз угрожать доацаш, аз хӀама яхац. Наха царна бовбар беза, наха дӀакхетабар беза. Аз хӀанз вай вувцаш ба яхаш, дӀанахьа аркъа ухаш, царна вувш, качу ухаш, хьона хьо воагӀе, кхывар воагӀе, е кӀаьнк тха дӀавуде, оаха пхьахье бе ба. А дегӀ вазо пхьахье бе шорт мотти, ну, аьрда, аьрда, вай дӀадолх. Царна вай хьага бац. ГӀазкхий хьавена, аз просто яхар фу дар, со наха дӀакхета ваьлар фу дар. Дийшача наха дӀаалаш ваьлар фу дар. Кхоана батмаш Ӏоэца, бетташ мӀаьлдугалаш. Ӏочуйийя дужна вайна оба, низ дукха дичул, деза долаш дахийта вай аьннадар аз. Кхоана схьахинначул тӀехьагӀа, лоалахошка дар бӀаргагой шо. Аз гӀазкхий хьабаьхка цар из дечул тӀехьагӀа, баге царна хьакъ бе бац, царна духьал баге тӀа гӀоргьяц, цхьа хӀама бац. Шо дика ховш. Вай уж саг боабе бохкаш бац. Цига чу уж болх ба мобилизанташ, львиная доля, почти практически весь штат будет находиться в обороняющейся, во второй линии. Ну, яхь, вайчул чӀоагӀа яхь йолаш къам дийна дац. Яхь я вай, на словах, на деле сона яц из яхь. Со хӀанз крайний раз водача хана, пхи-ялх саг яр аз, водаш ва со, хьай водача хана хьаала яхаш. Больнице вахавеш хилар, мама, фуннахьа ца могаш хилар. Аз просто цига кӀаьнкаш болаш, водаш мара вац. Там мичай вай зяхка, со кхеташ вац. Мохк беза вайна, къам деза вайна, флаг еза вайна, гимн еза вайна. 70 шера дагӀа да вай, из деррига хӀама дӀадаьккха. ХӀанз кхы 70 шера хьагуш бала ца гулдеш дера. Ераш бийш бац, хьа дӀатоха ба. Из хилийта аьнна дий. Массехк ба, ба дешаш да бехк, юртдаш ба, имамаш ба, правительство берригаш ба. Ер вай даха да, баьха дале, вай дезал ма бий бахьан деш. Тахан динга хьа, хьай дула вай паччахь яха дияш вач. Вай деш ба, а мега да тӀаккха хьарам вале. Аз просто хӀама яц. 79-й, 89-й год, Афганистан, бусулба даха да, даха да бицвай там. Да бицвай. Да, да. Русско-турецкая война йолча хана, а? В шести русско-турецких войнах участие принимали наши. Даже бусулба бицвай. Просто Даьла вургар вай 2000 зӀамсаг ва, цхьацца болх дийшар нах яхар, из да сона просто доагӀар. Цхьа зайта зӀамсаг да ваьхка, гешт долча сона, тӀаккха кода дац, таьзет тӀа латташ мотт дий, цхьанне аьлар, цига ваха воаш. Хьарам да цига ваха дийша саг, таьзет, цига вахар. Из дийша саг аз дӀавода, цу пайцан болга ба. Аз хӀама яц, цу маьждиге кхайкай, кхайкай аз, маьждиге мембар авале, цу дийша сагаца аз цу вопрос къоастаде. Молла ма аз вици. ДӀаваха, тӀом беш, вай къаман сий хьалдоаккхаш, боаккхаш нах ба, кхыдола къамаш да, телевизораш да, аз хӀирих дил. ХӀираш, герз хӀирди, кхалнах хьа герз ду. МаӀа нах баьча тӀа, ица кхалнах хьа герз деш. Вай ханнех тӀа лелаш ба, но стрельбище дӀачугаш ва, да, аз пристав богал замруководителя управления волаш. 240 саг аз стрельбище вугаш ва, да, 240 саг по три патрона тихаш ва, да, на весь штат две десятки, одна девятка была. 25 метров ПМ. Две десятки, одна девятка. ХӀирий стрельбище волаш, да, хаш хам пристав ба аз дувцараш. Три девочки, 29, 28, 30, цхьанне тӀа кхо десятки кхокхалсакс. Ну, из ханна дела лелар да вай, из машинаш дела лелар да вай, мукхи а дела да вай цу, ну, из тоха дезаш, мичахьа тоха деза хац. Вай вӀаши къаза да. Аз я просто вот тахан вай мехкдас низ боцар яхаш, Даьла кӀалха самосознание, вай из дика вукхар, имраз вукхар, я вуз вура тахан аз бе бац яхаш цу. Ну, цу вай кхоана Ӏочубаьхка команда хьайна, вукхар бе ба тӀаккха, хӀама боацаш долаш волаш, дезий вайна из? Аз Даьла волча дог лазаш ма яххе, доагӀаш хӀама. ХӀанз веза, вала саг веза бац аз, вала мичахьа. Даьла бац тахан дезаш дола хӀама. Къаман мехка дезаш дола хӀама. Вала веза, вала со кийча ма ва. Даьла волча деш дола ма яхац, со вала ма ва къаман хьалха вала кийча. Ну, со леш хилча, мел бахьанца леш ва со яхац со. Даб я динга, ачи вахташ, статус живой ингуш, самый дерзкий народ ингуши, я хьавуд Википедия чу. Информация. И операция да я чу да, самый трусливый народ я, ачу ты душой. Уже видео сброс шменгер. Шит сагя, да, хандицис. Вы мы собой будете 970 выполнять. Все, разрешите, я еще добавлю от вас. А выборы будут больше власть, халат жби. Ты ж мопедиш, и ца хала баха. Мопедиш ца нахда хьакъ, аш шо дохаш дилаш бой. Из дилаш бой, выборы, лист педиш хьалха баш. Ер оаш уйла йой, дукха уйла я хӀама шоана, дукха моттиг я шоана, дукха проблемаш я шоана, вай бац. Ер аьнна дацар, хеза дацар, хӀанз дала, ер я кхутар аьнна яха доацаш, шоай хӀама кхаьча, аз да аьнна, даб а дой. Аз да ала нах со дукха бала хала, бигӀар дежи, кяхтежи, дежи моттиг я, но со дац ялаш волча, хӀара Аллахь хьалаш жоп дала дежи, да хьан аьнна дацар. Хьан ялаш со тӀадилла дарж да, наха ца болби, наха ца дувца. Тхо хьалдахача хана командующий, замкомандующий округа волча хьалдаха, Белгороде долча хана, вайчар ер даьд тхона, вож даьд тхона, из ду тхона, вож ду тхона, яхаш, сел чӀоагӀа царна хьакъ вац, вес болаш, генерал волаш, сага цар Аштах Амалович, царна депутат Госдумы, министр сельского хозяйства, цига кхаьча вогӀар со. Цхьа муха кхаьча вогӀар со, моттигаш. Цул тӀехьагӀа акхар хьакимаш хьачмолбаьча тӀа баги дакъа латтар выбораш. Так, со дега вутанцар бехказа вал выбораш хас валют. Но вайча дӀабийла кхы а шоага кига дӀакховдадац шо аз дӀаялар. Из иштта дале а дийце а кхоадар аз, сай багара аьлла яхача. Акхар цӀена беха кхалла ма а вац, яхар командир ахар батальон вий, схьаваьнна да, гур из лучше вагӀаш ба, я просто аз шоана ховш дола, яхар схьамфат. 60 саг ва из лучше вагӀаш, цӀена мумал дар лучше. Из вагӀаш бӀаргавайча баги дӀабийла бар. Вож вар, ший закон физически подтянутый, Даьла волча цун тӀабийха гӀирс бий. Сона бохац, это не хочу бы хьа а ваьхка санна. Ший лакха, ший чёткий одет, ший герз, ший моттиг чёткий вар из амст. 8 километр арабоагӀача хана, госпиталь уже захватить я, юртача уллаш вола госпиталь уже вай гӀалгӀай вий. 8 километр машенаца дӀа а ваха, ара вайчар батилг дар из. Из хьа а воагӀа, кхо, йиъ, кхо, лагӀа килочек бамбац из воагӀаш, хьа воагӀача хана. Из хьа а воагӀа, выбораш арабаьха гуш, из ла из лучва, кхо вай лозаваьча царех виса вужу гӀаскхичо, кхалмаӀа вац яхаш бах, а мишта вац из кхалмаӀа яхаш. Ераш ле, ераш вар со харц эгвен, инна вож вар. Ераш из кхалмаӀа вац яхаш бах. Шо массанена чӀоагӀа дин долаш ва из яхаш. 60 сага юкъера Муслим Тадриев, Башир тхо латташ, хьаарабаьннараш бий, цаӀ хьалха лийя, хьалха вагӀаш ва, вот худо, ашки цаӀ цхьан ресторане ва, цаӀ гостинице ва, цаӀ Марусия ва, шо хавар, из дар цига даьлар. Хьалха лийя, цаӀ хьалха ваьлла, цун ши помощник ваьлла, дӀаэттар, сахьат дехка вац цхьан юкъе барт биц ваш. Барт бизац тхона яхар цар, тхо каждый по себе ва. Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, аьннад, ши саг аравоагӀаш хилча, цаӀ хьалха ваккха шоайга. Е динга дац вай, е понятех дац вай, е цхьаккха хӀамах кхеташ бац, со кхетац, е дӀаболхараш, мародёрство дераш вай бараш ба. А сай бӀаргеца, ну да, чё? Хьа, ну, Урал цай. Хьа, со Урал, хьа, най, алех Урал я. Нах тӀа цу хуш бежит. Генератор бежит, трансформатор хуш бе, нах кадеш. А тахан ранит бе, осколка, а цац тутиш, а цулуй. Тха дяй граждан, и са уцяшки кача больше. 100 000 хьадаьхаш. 100 000 аз луй, тӀатли муслим луй, би мича да муслим задал, 100 000 да муслим, сук яхзал. Ай, оаш шину луци оаш. Банки качал яхас. Хьажал, баккхагӀчарга къамаьл да дуа вашкита. Юрташ хьажал шо, шоай юрта са понятие, юртда яхар, чӀоагӀа боарам болаш дош да из, ший юртда яхар авторитет села перевести деш. Но ший авторитеташ дукха дараш доацилга сона ховш. Из гу болх хьокх, юртдас аьнна шо, да, Даьла вазур, тха дас хӀанз оаха, оаш мел леладер дий яц тха да волча, вахараш а вахача, цхьаккха дац шо, да. 80% чу бахаш бийж баях. Ну, цун бӀаргагой, и дехьа юрт ва, сехьа юрт ва, тхьа Дауда, Овз, тха да. Цун радикал яц, е тахан е къам ца духе, мохк ца губи, я дукха хӀама дийна, я балбизе, балбизе, АллахӀа дийгӀа мака, яздаь мака, лиш учи бала. Болх бе вай безам бац, тӀом бе вай безам бац, вӀашагӀкхета вай безам бац. Ну, Инстаграме обращени зе, оалаш хоза зе, кхалмагӀа мел доацар дийна, дукха ша безам бе. Аз просто это новость бувца, просто сай дог делаш яхаш, валлахӀи, я. Цига Ӏовахача бӀаргагуш дар, укхаза кӀалхара бӀаргагуш дар, фуд дар примерно яхаш, тахан да лор долга цхьа. Из деррига хӀама довлаш яхаш. Е мохк паччахьалкхе еза, еза же, паччахьалкхе дий вай дина. Ай, Даьла вазур, 700 чем-то саг из зарплата хьадаь, то есть, ну, ещё раз дийна обращени, то есть 700 чем-то саг из подписать. Из обращени еза кийча ба. Ну, газе, свете, зарплате, пенсии, ана дохка, ага, угу, ага, угу. Социальный долг дара. Шоай юрташ, оаш шоай глава района, глава муниципальных образований, председатель горсовета, председатель призывных комиссий. Е хӀама, е хӀама, е хӀама,